Яй да кетти, билмей калдык кеткенин, куьз де келди туьлки туьсин кенъ яйып. Яшавынынъ ярык шагы оьткенин сыбырдады тогайда от саргайып. Яй да кетти, япырагы тоьгилип, оьктем басын тоьмен ийди тереклер. Туьссиз коькте турналар да тизилип, шоьлди таслап, ушып кетти ер-ерге. О, турналар, кайдан бизге кетесиз? Яде сизге ярамай ма данъылым? Юрек бастан кайгы салып оьтесиз, сизинъ минен озып кете яслыгым. О, турналар, сонъгы кере билемен, эситемен кайгы толган сеслерин. О, турналар, сонъгы кере коьремен оьксиз элге бойсынтканын оьзлерин. Топар куслар канат кагып сызгыртып, тыныклыкты сеслери мен буздылар. Куьннинъ коьзи бата эди кызарып, кызлар болса кешки йырын создылар. Тек ойларым узак эди шатлыктан. Кувнак болсам, коьзден коьзяс агар ма? Тек йырларым узак эди ашыктан. Суьйген болсам, юрек кайгы табар ма? Эсигимнен каты этип каккандай, эсиме сен келдинъ ойга байланып. Авыр юкти кыл мойынга арткандай, абыт алып болмай калдым ойланып. Юректеги ярам яне янъырды, куваныштынъ оты тымып куьл болды. Озган йыллар кайтып келип тонъдырды, эсимдеги авыр кайгы зил болды. Суьйген халкым меним, оьктем ногайым, сенинъ улынъ сав дуныя ман соьйледи. Онынъ йыры болды Москва орамы, онынъ йыры шоьллигимди бийледи. Оьткир соьзли, шебер тилли такпагын тенълемеге зат таппайман, анъларсыз. Колдан туьспей окылады сокпагы. Оьзиннен сонъ ол калдырды яркын ыз. Кум буйратлы, ювсан ийис данъылын авыстырмай энъ ярасык калага, ога исси тийди тувган авылы. Эм ол кайтты яс турнадай данъылга. Ол коьп язды халкы уьшин поэма, ол мактады оьрленеген ногайын. Тек яшавы яс оьмирди аямай. Айтшы, неге сен замансыз саргайдынъ?